Kang ampo. Ba, ata sua banget, ata sua ampo. Cara banget, kata yang sehat, kilo mau di nabung aran. Ini masih kok, tanah itu. Ata lima mangkuk. Gitu, ampo. Soal angin de dangai. Sokat asor mau, bom bae le ce reha tian de meu. Toe kuri te bur, me, landing po bakar de meu co'o je. Hio, tong po daku je, ragu pepak, ngasang anak. Sehat hitu pikiran de meu, sehat meu, sehat anak. Toe kuri te bur, to. Latang cumang hitu diang bari sua, latang tei ba hang bara gula mane de meu le ngasang anak. Toe de manga tombo situ. Hang kat eme manga bala na. Landing one jamo, oe, kali rokon tombo kan. Jadi hitu salang di tombo manga lite kapulan. Terima kasih, pokoknya hitu tombo di. Terima kasih. Jadi ya, kisah.